My dear brothers and sisters, E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine here, tē ʻoaʻoa nei au ʻia tae mai i rotopū ia ʻoutou i te poʻipoʻi ʻo te faʻaʻite atu i te mau manaʻo o tōʻu ʻāʻau. Mai tā ʻoutou i ʻite, tē roʻohia nei te mau faʻaʻāpīraʻa rahi i niʻa i te hiero tuiroʻo nō Roto Miti. Tē haʻapaʻarihia nei tōna niu tumu, tei tāvini maitaʻi hau atu i te hōʻē tenetere te maoro. Tītauhia rā i te hiero ʻia tiʻa maoro atu ā. I te hopeʻa nō te ʻāvaʻe Mē, ʻua hiʻopoʻa vau i te tereraʻa o teie ʻohipa rahi. ʻUa feruri au ē, e au ʻoutou ʻia ʻite i te mea tāʻu i ʻite. Tē manaʻo nei au ē, e taʻa ʻoutou ē, nō te aha te hīmene ra ʻAuē te paʻari, e auraʻa ʻāpī tōna nōʻu. We are looking at the original foundation. Tē hiʻopoʻa nei tātou i te niu mātāmua o te hiero nō Roto Miti. Tē tiʻa nei au i te hōʻē vāhi i raro aʻe i te vāhi tei reira te piha nō te ʻō. ʻIa hiʻo anaʻe au i te ʻaravihi o te hāmaniraʻa o teie fare, E māere au i te mau mea tā te mau pionia i rave. E māere rahi tōʻu ʻia feruri anaʻe au ē, ʻua hāmani rātou i teie hiero nehenehe ma te faʻaʻohipa noa i te mau mauhaʻa ʻe te mau rāveʻa e vai ra i tō rātou tau, ʻua hau i te hōʻē tenetere i teienei. Terā rā, rave rahi matahiti i muri mai, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi anaʻe tātou i te niu, nehenehe tātou e ʻite i te pauraʻa o te fenua, i te mau fifi i roto i te hāmaniraʻa o te fare, ʻe te taʻa-ʻē-raʻa o te vai-paʻari-raʻa o te hāmaniraʻa. I teienei, tē ʻite nei au i te ʻohipa tā te mau ʻaivānaʻa ʻaravihi nō tō tātou nei ʻanotau e nehenehe e rave, nō te haʻapaʻari i teie niu mātāmua. E māere rahi tōʻu, e mea māere mau tā rātou ʻohipa i rave. E mea tiʻa i te niu o te hōʻē fare, hōʻē fare hoʻi rā mai teie te rahi, ʻia vai pāpū ʻe te paʻari, nō te faʻaruru i te mau ʻāueueraʻa fenua, i te tūtae ʻāuri, te mau mataʻi pūai, e tupu i niʻa i te mau fare atoʻa. Te ʻohipa fifi nō te haʻapaʻari e ravehia ra i te taime, nā te reira e haʻapaʻari i teie hiero moʻa, ʻe te niu e nehenehe e faʻaruru i te mau tāmataraʻa o te tau. We are sparing no effort. ʻAita tātou e tarani nei i tā tātou mau tautoʻoraʻa nō te hōroʻa i teie hiero, i te hōʻē niu e nehenehe e faʻaruru i te mau pūai o te nātura, e tae roa atu i te mileniuma. ʻIa au atoʻa i te reira huru, ʻua tae atoʻa i te taime ʻia rave tātou tātaʻitahi i te mau rāveʻa faʻahiahia, pēneiaʻe, e mau rāveʻa ʻaita tātou i rave aʻenei, nō te haʻapaʻari i tō tātou iho niu pae vārua. E tītau te mau fāito ʻore, mau tau fāito ʻore, i te mau rāveʻa fāito ʻore. E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine here, e mau mahana hopeʻa teie. Mai te mea ē, e hinaʻaro ʻoutou ʻe ʻo vau nei e pātoʻi i te mau ʻino ʻe te mau haʻafifiraʻa e tae mai, e mea tītauhia ʻia vai tō tātou niu pae vārua paʻari, patuhia i niʻa i te papa o tō tātou Faʻaora, ʻo Iesu Mesia. Nō reira, tē ani nei au ia ʻoutou tātaʻitahi. E aha te paʻari i tō ʻoutou niu? ʻE e aha te haʻapaʻariraʻa e tītauhia i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū ʻe tō ʻoutou hāroʻaroʻaraʻa i te ʻevanelia? Te hiero, te pū nō te haʻapaʻari i tō tātou faʻaroʻo ʻe tō tātou pūai pae vārua, nō te mea, te Faʻaora ʻe tāna parau tumu, ʻo te māfatu mau ia o te hiero. Te mau mea atoʻa e haʻapiʻihia i roto i te hiero, nā roto i te arataʻiraʻa ʻe nā roto i te Vārua, e faʻarahi te reira i tō tātou hāroʻaroʻaraʻa ia Iesu Mesia. E tāʻati tāna mau ʻōroʻa faufaʻa ia tātou i niʻa iāna, nā roto i te mau fafauraʻa moʻa o te autahuʻaraʻa. ʻE mai te mea ē, e auraro tātou i tā tātou mau fafauraʻa, e hōroʻa mai ʻoia ia tātou i tōna mana faʻaora ʻe te haʻapaʻari. ʻE ʻauē ia tō tātou hinaʻaro rahi i tōna mana i te mau mahana i muri nei. ʻUa fafauhia mai ia tātou ē, mai te mea rā, ʻua vai ineine noa tātou, e ʻore tātou e mataʻu. E mau faʻahopeʻaraʻa rahi tō teie haʻapāpūraʻa i teie mahana. ʻUa parau te Fatu ē, noa atu te mau tītauraʻa fāito ʻore o teie mahana, te feiā e patu i tō rātou niu i niʻa ia Iesu Mesia, ʻe ʻua haʻapiʻi ʻia rave mai i roto i tōna mana, ʻaita e tītauhia ia rātou ʻia topa i roto i te mau haʻapeʻapeʻaraʻa taʻa ʻē o teie nei tau. Nō te haʻaitoito mai ā te mau ʻōroʻa ʻe te mau fafauraʻa. ʻUa ani te Fatu iā Atamu e ʻo Eva ʻia pure, ʻia rave i te mau fafauraʻa, e ʻia pūpū i te tūtia. ʻOia mau, i te mau taime atoʻa e nūnaʻa tō te Fatu i niʻa i te fenua nei, ʻo tē haʻapaʻo i tāna parau, ʻua faʻauehia rātou ʻia patu i te hiero. ʻUa ʻī te mau puta pāpaʻiraʻa moʻa i te mau faʻahororaʻa nō niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa nō te hiero, te mau ʻahu, te reo, e te vai atu ra. Te mau mea atoʻa tā tātou e tiʻaturi, e te mau fafauraʻa atoʻa tā te Atua i rave i niʻa i tāna mau tamariʻi nō te fafauraʻa, e ʻāmuihia mai te reira i roto i te hiero. I te mau puʻe tau atoʻa, ʻua haʻapāpū te hiero i te parau mau taoʻa rahi ē, te feiā e rave i te mau fafauraʻa e te Atua, e haʻapaʻo i te reira, e mau tamariʻi ia nō te fafauraʻa. Nō reira, i roto i te fare o te Fatu, e nehenehe tātou e rave atoʻa i te reira mau fafauraʻa e te Atua, tā ʻAberahama, ʻIsaʻaka e Iakoba i rave. E nehenehe tātou e fāriʻi i taua atoʻa mau haʻamaitaʻiraʻa ra. ʻUa riro te mau hiero ei tuhaʻa nō teie tau tuʻuraʻa, mai te mau mahana mātāmua mai ra. ʻUa hōroʻa mai ʻo Eria i te mau tāviri nō te mana nō te tāʻatiraʻa iā Iotefa Temita ra i roto i te hiero nō Teterani. Faʻahoʻihia mai te ʻīraʻa o te autahuʻaraʻa i roto i te hiero nō Nauvoo. Tae roa atu i tōna taparahi-pohe-raʻa-hia, ʻua fāriʻi tāmau noa ʻo Iotefa Temita i te mau heheuraʻa, tei haʻapāpū i te faʻahoʻiraʻa mai o te mau ʻōroʻa hiero e te tāʻatiraʻa. ʻUa ʻite rā ʻoia ē, e tītauhia te tahi haʻamaitaʻiraʻa. I muri aʻe i te faʻatereraʻa i te ʻōroʻa hiero i niʻa iā Brigham Young i te ʻāvaʻe Mē 1842, ʻua parau ʻo Iotefa iā Brigham, e ʻere i te mea tano maitaʻi. ʻUa rave rā tātou i te mea tei maraʻa iā tātou, ʻia au i tō tātou huru tupuraʻa. E tē faʻaitoito atu nei au iā ʻoutou ʻia haʻapaʻo i te reira, e ʻia faʻanaho maitaʻi i te reira mau ʻōroʻa. I muri aʻe i te poheraʻa te perofeta, nā te Peretiteni Young i arataʻi i te faʻaotiraʻa o te hiero nō Nauvoo, e i muri aʻe ʻua patu i te mau hiero i roto i te fenua ʻUtaha. I roto i te haʻamoʻaraʻa o te mau tahua raro o te hiero nō Saint George, ʻua parau pāpū ʻo Brigham Young i te rūraʻa o te mau ʻohipa mono nō te hiero i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻIa feruri anaʻe au i teie tumu parau, tē hinaʻaro nei au ʻia faʻaara te mau reo o nā pātiri e hitu i te taʻata. Mai taua taime mai ra, ʻua haʻamaitaʻi-tāmau-hia te mau ʻōroʻa hiero. ʻUa faʻataʻa te Peretiteni Harold B. Lee nō te aha te mau faʻanahoraʻa, te mau ture, e te mau ʻōroʻa hiero atoʻa i tāmau noa ai i te taui i roto i te ʻĒtārētia a te Faʻaora i faʻahoʻihia mai. ʻUa parau ʻoia, e mea hanahana te mau parau tumu o te ʻEvanelia a Iesu Mesia. ʻAore e taʻata e taui i te mau parau tumu e te parau haʻapiʻiraʻa a te ʻĒtārētia, te Fatu anaʻe, nā roto i te heheuraʻa. E taui rā te mau raveraʻa, ʻa tae mai ai te arataʻiraʻa faʻauruhia i te feiā e faʻatere nei i te hōʻē taime. ʻA hiʻo na i te tauiraʻa o te faʻatereraʻa i te ʻōroʻa moʻa i te roaraʻa o te mau matahiti. I mūtaʻa ra, e pūpūhia te pape ʻōroʻa i te ʻāmuiraʻa i roto i te hōʻē fāriʻi rahi. E inu te mau taʻata atoʻa i roto i te reira. I teie nei, tē faʻaʻohipa nei tātou i te mau hāpaina nā te taʻata hōʻē e mea faʻaruʻe. ʻUa taui te faʻanahoraʻa, ʻāreʻa te mau fafauraʻa, ʻua vai noa ia. ʻA feruri na i teie nā parau mau e toru. ʻA tahi, e faʻanahoraʻa te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai, e ʻere i te hōʻē ʻohipa. E tāmau noa te reira e hoʻi noa mai te Fatu. ʻA piti, te fā hopeʻa o te haʻaputuputuraʻa o ʻĪteraʻera, ʻo te hōpoiraʻa ia i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te hiero i te mau tamariʻi faʻaroʻo a te Atua. ʻA toru, ʻia ʻimi anaʻe tātou e nāhea ʻia faʻaoti i te reira fā mā te maitaʻi atu, e heheu mai te Fatu i te mau ʻiteraʻa hau atu. E tītau te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa tāmau i te heheuraʻa tāmau. ʻUa ani pinepine te Peretiteniraʻa Mātāmua e te pupu Tino ʻAhuru Mā Piti ʻĀpōsetolo i te Fatu ē, ʻaita ānei e vai ra te mau rāveʻa maitaʻi nō te hōpoi i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te hiero i tāna mau tamariʻi faʻaroʻo. Tē ʻimi tāmau nei mātou i te mau arataʻiraʻa nō niʻa i te raveraʻa tiʻa e te pāpū i te haʻapiʻiraʻa, te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa hiero, noa atu te taʻa-ʻē-raʻa o te reo e te hiroʻa tumu. I raro aʻe i te faʻatereraʻa a te Fatu, e ei pāhonoraʻa i tā mātou mau pure, ʻua ravehia te tahi mau tauiraʻa. ʻOia tē hinaʻaro nei ʻia māramarama ʻoutou mā te pāpū ē, nō te aha ʻoutou e rave ai i te mau fafauraʻa. ʻOia ʻo tē hinaʻaro nei ʻia faʻaʻohipa hope roa ʻoutou i tāna mau ʻōroʻa moʻa. Hinaʻaro ʻoia ʻia māramarama ʻoutou i tō ʻoutou mau haʻamaitaʻiraʻa, tā ʻoutou mau parau fafau, e tā ʻoutou mau hōpoiʻa. Hinaʻaro ʻoia ʻia fāriʻi ʻoutou i te mau ʻiteraʻa pae vārua, e te mau araraʻa ʻaita ʻoutou i fāriʻi aʻe nei. Terā tāna e hinaʻaro nei nō te mau taʻata haere hiero atoʻa, noa atu te vāhi tā rātou e ora ra. Te mau tauiraʻa o te mau ʻohipa o te hiero, i teie taime e i te tahi atu a muri aʻe, tē faʻaʻite pāpū mai nei te reira ē, tē faʻatere pāpū nei te Fatu i tāna ʻĒtārētia. Tē hōroʻa nei ʻoia ia tātou tātaʻitahi i te rāveʻa ʻia haʻapaʻari maitaʻi atu ā i tō tātou mau niu pae vārua, nā roto i te faʻatumuraʻa i tō tātou oraraʻa i niʻa iāna, e i niʻa i te mau ʻōroʻa e te mau fafauraʻa o tōna hiero. ʻIa tātaʻitaʻi ana mai ʻoutou i tā ʻoutou parau faʻatiʻa nō te hiero, te ʻāʻau haʻehaʻa e te hōʻē vārua haʻapaʻo maitaʻi i te fare haʻapiʻiraʻa a te Fatu, e haʻapiʻi ʻoia ia ʻoutou. Mai te mea, ʻeita tā ʻoutou e nehenehe e haere i te hiero nō te hōʻē puʻe tau, nō te ātea ānei, nō te mau fifi i te pae ea ānei, ʻaore rā, te tahi atu mau fifi, tē ani atu nei au ia ʻoutou ʻia faʻataʻa i te hōʻē taime tāmau nō te faʻahiti i roto i tō ʻoutou vārua, i te mau fafauraʻa tā ʻoutou i rave. Mai te mea ʻaita ʻoutou e au ra ʻia haere i te hiero, ʻa haere pinepine atu, ʻeiaha ʻia iti mai. ʻA vaiiho i te Fatu nā roto i tōna vārua, ʻia haʻapiʻi e ʻia faʻauru ia ʻoutou i reira. Tē fafau atu nei au ia ʻoutou i te roaraʻa o te tau, e riro mai te hiero ʻei vāhi nō te pārururaʻa, nō te haʻamāhanahanaraʻa, e nō te heheuraʻa. ʻAhiri tāʻu e nehenehe e paraparau i te feiā ʻāpī paʻari tātaʻitahi, e tāparu atu ïa vau ia ʻoutou, ʻia ʻimi i te hōʻē hoa e nehenehe ʻoutou e tāʻatihia iāna i roto i te hiero. E ui paha ʻoutou ē, e aha te taʻaʻēraʻa tā te reira e faʻatupu i roto i tō ʻoutou oraraʻa? Tē fafau atu nei au ia ʻoutou ē, e taʻaʻēraʻa rahi tā te reira e faʻatupu. Nā roto i te faʻaipoiporaʻa ia ʻoutou i roto i te hiero, e te hoʻi tāmauraʻa, e haʻapūaihia e e arataʻihia ʻoutou i roto i tā ʻoutou mau faʻaotiraʻa. ʻAhiri tāʻu e nehenehe e paraparau i te tāne e te vahine faʻaipoipo tātaʻitahi, ʻaita i tāʻatihia atu ra i roto i te hiero, e tāparu ïa vau ia ʻoutou ʻia rave i te mau faʻaotiraʻa e tītauhia nō te fāriʻi i te reira ʻōroʻa o te faʻahei e o te taui i te oraraʻa. E faʻatupu ānei te reira i te taʻaʻēraʻa? Mai te mea noa ē e hinaʻaro ʻoutou e haere i mua e a muri noa atu, e ʻia riro ʻei hōʻē e a muri noa atu. ʻEita te hinaʻaroraʻa ʻia riro ʻei hōʻē e a muri noa atu e faʻatupu i te reira. ʻAore e ʻōroʻa, ʻaore rā e faʻaauraʻa ʻē atu e faʻatupu i te reira. ʻAhiri tāʻu e nehenehe e paraparau i te tāne e te vahine tātaʻitahi e hinaʻaro ra e faʻaipoipo, ʻaita rā i ʻitehia atu ra tōna hoa mure ʻore. Tē faʻaitoito atu nei au ia ʻoutou ʻeiaha e tīaʻi i te faʻaipoiporaʻa nō te fāriʻi i te ʻōroʻa i roto i te fare o te Fatu. ʻA haʻamata i teie nei, ʻia haʻapiʻi mai e ʻia faʻaʻohipa i te auraʻa nō te parau ʻia haʻanahia i te mana o te autahuʻaraʻa. E ia ʻoutou tātaʻitahi tei rave i te mau fafauraʻa o te hiero, tē tāparu atu nei au ia ʻoutou ʻia ʻimi i roto i te pure ma te pāpū, ʻia māramarama ʻoutou i te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa o te hiero. E matara te mau ʻūputa pae vārua. E haʻapiʻi mai ʻoutou ē nāhea ʻia vāhi i te pāruru i rotopū i te raʻi e te fenua, nāhea ʻia ani i te mau merahi a te Atua ʻia tauturu ia ʻoutou, e nāhea ʻia fāriʻi maitaʻi aʻe i te arataʻiraʻa a te raʻi. E faʻaitoito e e haʻapūai tā ʻoutou mau tautoʻoraʻa itoito i tō ʻoutou niu pae vārua. E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine here, ʻia oti te faʻaʻāpīraʻa o te hiero nō Roto Miti, ʻeita e ʻitehia te hōʻē vāhi pāpū aʻe i te taime ʻāueueraʻa fenua i roto i te ʻāfaʻa nō Roto Miti maori rā, i roto i teie hiero. ʻOia atoʻa, ʻia tupu anaʻe te hōʻē ʻāhuehueraʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa, te vāhi pāpū roa aʻe nō te tiʻa i te pae vārua, ʻo te oraraʻa ïa i roto i tā ʻoutou mau fafauraʻa nō te hiero. ʻA tiʻaturi mai na ʻia parau anaʻe au ē, mai te mea ʻua patuhia tō ʻoutou niu pae vārua ma te paʻari i niʻa iā Iesu Mesia, ʻaita e tītauhia ia ʻoutou ʻia mataʻu. Mai te mea e haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i tā ʻoutou mau fafauraʻa i rave i roto i te hiero, e haʻapūaihia ʻoutou nā tōna mana. E ʻia tupu anaʻe mai te ʻāueueraʻa fenua, e tiʻa ia ʻoutou ʻia tiʻa ma te pūai nō te mea, e mea paʻari e te ʻāueue ʻore tō ʻoutou niu pae vārua. ʻUa here au ia ʻoutou. ʻUa here au ia ʻoutou, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine here. Teie mau parau mau tāʻu i ʻite. Tē hinaʻaro nei te Atua tō tātou Metua i te ao ra ʻia māʻiti ʻoutou ʻia hoʻi mai i te fare iāna ra. E ʻere tāna faʻanahoraʻa nō te haereraʻa i mua i te ora mure ʻore i te mea ʻohipa rahi, e e auraro ʻoia i tō ʻoutou tiʻamāraʻa. Tei ia ʻoutou te māʻitiraʻa. ʻO vai tā ʻoutou e riro? ʻEi pīhaʻi iho ʻoutou iā vai i roto i te ao i muri nei? Tē ora nei te Atua. ʻO Iesu te Mesia. ʻO teie tāna ʻĒtārētia tei faʻahoʻihia mai nō te tauturu ia ʻoutou ʻia faʻatupu i tō ʻoutou haereʻa hanahana. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira, nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.